تیݙے لجپال باکمال نبی دے چہرۂ انور تے گلاب دے پھل وانگوں سرخی آئی ہے۔ چوݙاں لے او صدیق ہتھ ٻدھ کے آہدے، عرب دا جج وی ہیں، نبیاں دی لج وی ہیں، غریبیں دا کج وی ہیں، کعبے دا حج وی ہیں، امت دی لج وی ہیں، چند جیویں مونجھے تھی ڳئے وے، خیر تاں ہے؟ میرے نبی دیاں اکھاں وس پئیاں، فرمایا، غلامو، میں بڑے بڑے منظر ݙٹھن، مگر انہیں وچوں کجھ خوفناک منظر وی ݙیکھ آیاں۔ جڑا اللہ فرمائے، ونڄ اپݨے غلامیں کوں اے وی ݙساویں چا۔ آقا، کیا ݙٹھے وے؟ میرا نبی فرمیندے، پہلا منظر میں اے ݙٹھے، کجھ لوگ ہن جڑے باندر وانگوں بݨ ڳئے ہن۔ اللہ تہاݙیاں حیاتیاں کرے، میݙا اللہ میکوں دل نال پڑھݨ دی توفیق ݙے۔ آقا فرمیندے، دنیا وچ تاں انسان ہن، اڄ باندر بݨے ویندن۔ میں پچھے، جبرائیل، اے کون لوگ ہن جڑے باندر بݨ ڳن؟ جبرائیل آہدے، یا رسول اللہ، تیݙی امت دے او بدبخت لوگ ہن جڑے چغلیاں کریندے ہن تے غیبتاں کریندے ہن۔ مہربانی کیتی کرو، جلسے وچ آیا تاں کجھ مولوی ٻولے، کجھ عمل وی کر گھدا۔ آقا فرمیندن، او باندر بݨ ڳئے ہن، او جڑے لڳائی ٻجھائی کیتی رکھدے ہن، او جڑے چغل خوریاں کیتی رکھدے ہن۔ بھائی غلام مصطفیٰ، اے باندر کیوں بݨن؟ اے چغل خور دی وی عادت ہوندی وے، اے وی ٹپ ٹپ لئی ودا رہندے۔ کہیں ویلے کیڑھے کھوکھے تے ٻیٹھا تے کہیں ویلے کیڑھے ڈیرے تے، کتھاؤں چاہ چا پیتی تے کتھاؤں کوک پی کے اوندا گلہ چا کیتا، اوندے خلاف ڳالھ چا کیتی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمیندے، ويل لكل همزة لمزة، او میݙا محمد، اے تباہ تھی ڳئی جیندی زبان نی رکدی پئی۔ اے لوگاں دے وال ݙیکھ گھندے، ایکوں اپݨے گناہیں دے شتیر دا پتہ نی لڳدا۔ آقا فرمیندے، میں ݙیکھ آیاں، او باندر بݨے ودے ہن۔ او جڑے حضرات آئے ٻیٹھے وے، جڑے مسلک نال تعلق رکھدے وے، امتی بݨ کے سݨائے، کلمہ زہرا دے بابے دا پڑھے وے۔ کہیں ذاکر، ملا تے پیر دا کلمہ نی وے پڑھیا، سراج منیر دا کلمہ پڑھے وے۔ حاجی منیر، آقا فرمیندن، میں ہک ٻئی جاہ تے ڳیاں۔ آقا، کیا ݙٹھے وے؟ اللہ کرے میں پڑھ گھناں تے مجمع تحمل نال سݨ گھنے۔ آقا فرمیندن، میں ہک ٻئی جاہ تے ڳیاں، کجھ لوگ ہن جڑے پیریں توں لا کے گردن تک انسان ہن، مگر انہاں دے چہرے خنزیر وانگوں تھی۔ جڑے رووݨ ٻہہ ڳئے وے، میݙا دل کریندے میں آ کے تہاݙے متھے چم گھناں۔ جتنا حضور نال پیار ہوندے، بندہ اتنا حضور دے ذکر اچ پاندے۔ سیفی صاحبا، تیݙے مرشد تے تیݙی نظر کرم ہے، تیݙے مرشد دی نظر کرم ہے تیݙے اتے۔ او پیر بھائی، خواجہ محبوب الٰہی دے دیوانو، اللہ تہاݙے بخت بلند کرے۔ سݨو ایں رنگ وچ، روزانہ اے ݙینہہ لہندے ساݙے گناہ لکھ کے۔ اڄ مزہ اے ہے، علامہ صاحبا، ݙینہہ لہوے تاں ساݙی گناہاں دی قبلہ مسمار تھی ونڄے بلڈنگ۔ ساݙے گناہ معاف کرݨ دا ارادہ کیا، اللہ اعلان فرما ݙیوے۔ او جوانی رڄ ماݨو، آقا فرمیندن، میں پچھے، جبرائیل، اے پیریں توں لا کے گردن تک تاں انسان ہن، مگر انہاں دے چہرے خنزیر ورگے کیوں ہن؟ جبرائیل آہدے، سوہݨا، تیݙی امت دے او لوگ ہن جڑے سود کھاندے وی ہن تے سود ݙیندے وی ہن۔ سود کھاندے وی ہن تے سود ݙیندے وی ہن۔ اڄ ݙیکھ گھنو، موٹر سائیکل توں لا کے کار تک حاجی صاحب سارے سود آلے کم وچ پئے ڳئے ہیں۔ مولوی کوں ملا آہدے ہیں، ݙاڑھی آلے کوں ݙاڑھا آہدے ہیں، او میاں صوفی کوں صوفہ آکھ کے کاوڑاں کڈھیندے ہیں۔ اے ساݙے اتے کاوڑاں کڈھو، مگر ساݙا خلوص ݙیکھو، اساں آہدے کیا ٻیٹھے ہیں۔ اوئے مسلمانو، تہاکوں کرکٹ دے قانونیں دا پتہ ہے، مگر شریعت محمدی دے قانونیں دا پتہ کائنی وے۔ سمجھدار ہیوے، موبائل چلا گھندے وے، مگر جنازہ پڑھݨ جوڳے کائنی وے۔ موبائلیں کوں لاک تاں لا سڳدے وے، مگر چار چار ٻالیں دے پیو بݨ ڳئے ہیں۔ ساکوں کن وچ ٻال دے بانگ ݙیوݨ دا ݙا نی آندا۔ واسطہ منو خدا دا، میݙا لجپال باکمال آمنہ دا لال، نبی مکرم صاحب دو عالم فرمیندے، پیریں توں لا کے گردن تک انسان ہن، چہرہ انہیں دا خنزیراں ورگا ہا۔ میں جو پچھے، جبرائیل آہدے، یا رسول اللہ، اے سود کھاندے وی ہن تے سود ݙیندے وی ہن۔ میݙے جڳ دے بھراوو، اللہ واحد دی قسم ہے، ساݙے مظفر گڑھ دا ہک ایس ایچ او ہیوے، میݙا یار ہیوے۔ اڄ کنے 3 سال پہلے دی ڳالھ، غلام مصطفیٰ، سݨویندے، آہدے ہی، بوسن روڈ تے 6 نمبر چنگی تے ہک بندہ قتل تھیا ہا۔ اوندی ذال مقدمہ درج کروایا، فلاݨے ایکوں قتل کیتے۔ عدالت فیصلہ کیتا بھئی پوسٹ مارٹم کرو۔ میں ٹیم نال، ݙو ڈاکٹر ہن، ترے سپاہی ہن، ہک میں ہامی۔ اساں قبر تے ڳئے ہیں، اساں جو ایویں قبر کھولی ہے، آہدے تلے مردہ نہ ہا، ایہے جتنا جیویں کولا سڑیا پیا ہوندے، ایویں کولا سڑیا پیا ہا۔ اوندی کفن نہ لبھیا، میں حیران تھی ڳیم۔ ڈاکٹر پچھوں تے ہٹ ڳئے، پولیس آلا ہک بے ہوش تھی ڳیا۔ میں جلدی جلدی مٹی ݙے کے اوندی گھر آلی کنے ڳیوم، میں کہ بی بی، اے ݙسا تیݙا گھر والا کریندا کیا ہا؟ اوں پہلے ٹال مٹول کیتی ہے۔ ولا آہدی ہے، ایس ایچ او صاحبا، اے سود کھاندا وی ہا تے سود ݙیندا وی ہا۔ او بس کرو، گل سݨیے تاں گل وی پلے پیندی۔ جے گل وچ کسی دا دھیان ہووے، اس گل نوں سݨ لوݨا چاہیدا ہے، جس گل وچ دین ایمان ہووے۔ او بے اثر نوں گل نہیں اثر کردی، بھاویں ہتھ وچ پاک قرآن ہووے۔ او جعفر میاں، دعا چا کر، شالا مرݨ ویلے خاتمہ بالایمان ہووے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ ہتھ بلند کر کے نعرہ رسالت۔ او لوگو، میݙا آقا راضی ٻیٹھے وے کہ کوئی نہ؟ اے چاک آلے سارے راضی ٻیٹھن کہ کوئی نہ؟ علامہ صاحب، میں ساہ نہیں کڈھیندا پیا، میں آہداں او وی نبی دے ذکر چ وقف کراں۔ آقا فرمیندن، ہک میں ٻئی جا تے ڳیاں۔ اللہ، میݙا اللہ معافی۔ آقا فرمیندن، میں ٻئی جا تے ڳیاں، میں کیا ݙٹھے؟ اے لائن میں اکھ بند کر کے پڑھساں، ایں چیک کر لیو۔ آقا فرمیندن، میں ݙٹھے کجھ لوگ ہن، جنہیں دا جنگھاں وی کائنی، جنہیں دے پیر وی کائنی، ترامے دی بھوئیں تے ایویں لیٹڑیاں ودے لیندن۔ اللہ تہاکوں سلامت رکھے۔ ایویں لیٹڑیاں ودے لیندن۔ میں پچھے جبرائیل کنے، جبرائیل، اے کون ہن؟ نہ انہیں دا جنگھاں ہن، نہ انہاں دے پیر ہن۔ جبرائیل آہدے، آقا، اے او بدبخت ہن جڑے ہمسائیں دا خیال نہ کریندے ہن۔ اے ہمسائیں دا خیال نہ کریندے ہن۔ او رمضان آندا پئے وے، حیا کرے، ہمسائیں دا پتہ کرے، متڑ غربت دی وجہ کنے روزہ نہ رکھ سڳدے ہوون۔ او متڑ غربت دی وجہ کنے او سحری دا سامان گھنݨ جوڳے نہ ہوون، سموسے پکوڑے جوڳے نہ ہوون۔ حیا کرے، متڑ اللہ ناراض تھی ونڄے۔ او قرآن دی قسم ہے، جیندا ہمسایہ جیندے کنے ناراض ہے، اوندے کنے مصطفیٰ وی ناراض ہے، خود خدا وی ناراض ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ، واہ، واہ۔ آکھو سبحان اللہ، آکھو سبحان اللہ۔ اے رمضان پا، رمضان، جی مہربانی، بہت شکریہ، اللہ تہاکوں سلامت رکھے۔ جیڑھے حضرات آئے وے، چنگا کیتے وے، منہ ݙکھائی ویندے وے، ول پتہ نہیں تہاݙیاں زیارتاں میں کر سڳاں نہ کر سڳاں۔ اے جیڑھے روندے ٻیٹھے وے نا، اے دل وچ سٹ لڳدی ہے، اے اوکوں لڳدی ہے جیڑھے دل وچ زہرا دے بابے دا پیار ہووے۔ اوئے میں لکھاں پتی ہاں، راندا 114 وچ آں، ہمسائے بکھے پئے مردن، میݙے لکھاں پتی ہووݨ دا کیڑھا فائدہ ہے ہمسائے کوں؟ میݙا چار کاراں گھر کھڑین تھیاں، ہمسائی بیمار تھی ڳئی ہے، او میکوں آہدن نال ہیلتھ سینٹر ہے ذرا کار ݙے، تے میں آہدا کیوں، متڑ کار میلی تھی ونڄے۔ او بے حیا وا، ایں دولت تے تیݙا حصہ، تیݙی اولاد دا نہیں۔ يسألونك۔ ہائے ہائے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ او میں اگلا جملہ کیویں پڑھاں مولانا انہیں دے سامنے؟ او اللہ فرمیندے، أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون والذين هم يراءون ويمنعون الماعون۔ میݙا محمد، انہیں کوں ݙیکھ تے سہی، ہک قیامت کوں وی جھٹلیندن، یتیم کوں دھکے وی ݙیندن، مسکین دا حق وی نہیں ݙیندے، ول مصلے تے تسبیح دے زور ٻیٹھے کریندن۔ انہیں کوں آکھ، میکوں تہاݙے تسبیح تے مصلے دی لوڑ کائنی۔ ضرورت تاں تہاݙی اے ہے، تہاݙے کنے کوئی لوݨ منگے تے مرچ منگے، او نہیں وے ݙیندے۔ میکوں تاں او چاہیدا ہے جیندی زبان وی سخاوت آلی ہووے، جیندا ہتھ وی سخاوت آلا ہووے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ جی، ہتھ بلند کر کے نعرہ حیدری۔ اتنی دیر جلے ݙٹھے میݙے نبی، غلام رووݨ ٻہہ ڳئن، ول میݙے نبی غلامیں کوں ݙٹھے، فرمیندن، صدیق، ہائے ہائے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صدیق! جی سوہݨا۔ فرمایا، صدیق، جلے ست آسماناں دے میں اڳے ڳیا نا، جبرائیل وی رک ڳئے، براق وی رک ڳئے، ول میں کلھا ٹر پیا۔ اے میں اتنا خوش تھیا ٻیٹھاں، تساں سݨ کے پتہ نہیں کتنا خوش تھیسو۔ سئیں، ول کیا تھئے؟ فرمایا، میں ٹر پیا، غیب وچوں آواز آئی ہے، ادن مني، ادن مني، ادن مني۔ پتہ ہے آواز کیندی ہے تے لہجہ کیندا ہا؟ سوہݨا، تہاکوں پتہ ہوسی۔ فرمایا، آواز خدا دی ہئی، لہجہ تاں ابو بکر صدیق دا ہا پیا۔ شالا وسدے رہو، شالا اے ہتھ کہیں دا محتاج نہ تھیون۔ ہر بندہ نہیں، او بولے جیڑھا آیا ٻیٹھے۔ جی مہربانی سرکار۔ میݙا نبی فرمیندے، واہ صدیق، تیݙی شان توں صدقے۔ ول میݙے لجپال نبی نے عمر سئیں کوں ݙٹھے۔ عمر! جی نبیاں دا افسر۔ فرمایا، رات جیڑھے ویلے میں ڳیا نا، جنت دا حوراں ہک ٻئے کوں آہدیاں ہن، ݙیکھوڑی ݙیکھو۔ او سرائیکی سمجھ آندی وے کہ نا؟ او صوبہ تاں بݨدا نہیں یار، اپݨی سرائیکی تے نہ چھوڑو۔ ݙیکھوڑی ݙیکھو، حوراں آہدیاں ہن، ݙیکھوڑی ݙیکھو، اے ہی وے نبیاں دا نبی، ایندی شان تاں ایندی شان، ایندا ہک غلام ہے جیندا ناں عمر ہے، اوندے کنے شیطان وی ݙردا ہی وے۔ واہ واہ، واہ واہ، شالا اے ہتھ کہیں دے محتاج نہ رہون، سبحان اللہ جی۔ سپیڈ سماعت دا معیار ودھاؤ، میں نعرے روکی ٻیٹھاں تاکہ میں نوکری ٹھیک ٹھاک کر ونڄاں، میݙے بھرا کوں کوئی گلہ نہ ݙیوے۔ آقا لجپال فرمیندن، واہ عمر، تیݙی شان توں صدقے۔ ول آکھے نے، میݙا عثمان کتھا ہے؟ میݙا عثمان کتھا ہے؟ جی سئیں، میں ٻیٹھا۔ فرمایا، عثمان! جی۔ فرمایا، عثمان، رات میں ستویں آسمان تے ڳیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کوں میں ݙٹھے، میں جھک کے انہیں کوں ملا، کیونکہ او میݙا ݙاݙا ہا، عزت وچ میں زیادہ ہامی، عمر وچ او زیادہ ہا، لہذا میں اوکوں ملاں۔ اچھا سئیں ول، فرمایا جلے اوکوں ݙٹھے میں، اوندی شکل تیݙے نال ملدی ہئی، تیݙی شکل ݙاݙے ابراہیم نال ملدی ہے۔ جب واہ واہ، واہ واہ، میں راضی ہاں سرکار، سبحان اللہ جی، سبحان اللہ۔ ول میݙے، اوئے راضی ٻیٹھے وے سئیں؟ ٹھیک ٻیٹھا پڑھداں؟ صحیح صحیح کڈھوائی نہیں، غلط پڑھاں میکوں ݙسدے نہیں۔ ول میݙے لجپال نبی فرمیندن، میݙا علی کتھاں ہے؟ میݙا علی کتھاں ہے؟ علی کتھاں ہے؟ جی سئیں میں کھڑاں۔ فرمایا، یا علی، کمال آلی ڳالھ ہے، رات جیڑھے آسمان تے ڳیاں، فرشتے تیݙا ہی ذکر کریندے ہن۔ اوئے ہوئے، سبحان اللہ۔ تیݙا ہی ذکر کریندے ہن، تیݙا ہی ذکر کریندے ہن۔ اڳلا جملہ جعفر قریشی پڑھدا پئے، اپݨے آکھݨ دا ذمہ وار ہے۔ فرمایا، ہک جگہ تے علی میں ڳیاں، وݙی کرسی ہئی، اوں کرسی تے وݙا فرشتہ ٻیٹھا، وݙا فرشتہ ہا، اتنا وݙا ہا یا علی، اوندے سامݨے دنیا ایویں ہئی جیویں ریت دا ذرہ ہووے۔ میں نیڑے ڳیاں، او اٹھی کے میݙا استقبال کیتے۔ خوش تھئے نا؟ اے ہن حلالی۔ عمران خان دا ذکر آوے، پی ٹی آئی والے خوش۔ بھٹو دا ذکر آوے، پی پی والے خوش۔ نواز شریف دا ذکر آوے، نون والے خوش۔ نبی دا ذکر آوے، حلالی ماں دے پتر خوش۔ شاباش، شاباش، میں صدقے، ہو میں صدقے مولانا۔ اے گھن والا ہے نا جی، قیمتی ہے، داد میکوں نہیں ݙیݨا پیا۔ بھانویں توں ݙوہے متھے، ݙوجھے دا متھا پکڑوائے۔ میں آدھا کیا پیاں؟ میݙا لجپال فرمیندے، یا علی، میں اوکوں ملیاں، اوں اٹھی کے استقبال کیتے، جبرائیل آدھے، سوہݨا، اے ملک الموت ہی ہے۔ میں آکھیا، واہ بھائی عزرائیل، تیݙی تاں بڑی طاقت ہے۔ میکوں آکھے، جی بڑی طاقت ہے۔ کتنا طاقت ہے؟ فرمایا، سائیں، اللہ میکوں اتنا طاقت ݙتی ہے، میں جیکوں چاہواں، جیڑھے ویلے چاہواں، اے ہݨ اشارہ تساں، میں اشارہ کرݨے، ٻولݨا تساں ہے۔ ہا، تہاݙا وی کجھ حق بݨدے۔ جیکوں چاہواں، جیڑھے ویلے چاہواں۔ تساں سمجھ ڳئے وے، تساں سمجھ ڳئے وے، پچھلے کائنی سمجھے۔ جیکوں چاہواں، سیمسنگ موبائل آلیا، موبائل چیک کر، نالے مولوی چیک کر۔ جیکوں چاہواں، جیڑھے ویلے چاہواں، جیڑھے ویلے چاہواں، اوندا ڳاٹا بھن کے بھڳا سٹاں۔ سوہݨا، میں سارے کنے ݙاڈھا ہاں، مگر ݙو ہستیاں ہن جنہاں جوڳا میں کائے نہیں، او میݙے کنے ݙاڈھے ہن۔ نبی فرمیندن، وے او ݙو کیڑھے ہن؟ آدھے، آقا، ہک تساں ہی وے، ݙوجھا تہاݙا ویر علی ہے۔ شاباش، شاباش بھائی، مبارک ہووے، تہاکوں استعمال ہے۔ سبحان اللہ جی، سبحان جی، مہربانی سرکار، مہربانی، اللہ تہاکوں رنگ لاوے۔ میݙا لجپال باکمال، بے مثال، آمنہ دا لال نبی فرمیندے، عزرائیل آدھے، میں سارے کنے ݙاڈھا ہاں، مگر ݙو ہستیاں، ہک تساں ہی وے، ݙوجھا تہاݙا بھرا علی ہے، علی ہے، علی اے۔ آدھے، سائیں، تہاݙا ہی کرم ہے۔ ول اتنی دیر چ میرے نبی فرمائے، ابوبکر! جی۔ فرمایا، تیرا نکاح میں کر آیاں جنت دی حور نال، عمر تیݙا ہی کر آیاں۔ صحابہ دے نوکر تاں سبحان اللہ آکھو۔ کوئی چودھریں دے نوکر، کوئی کیندے نوکر، کوئی کیندے نوکر، تے سنی ہے پنجاں ٻارہاں دا نوکر، نبی دے یاراں دا نوکر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جند جیوو سہرے پاوو۔ میں آدھا کیا پیاں؟ میݙے لجپال باکمال بے مثال نبی، آمنہ دا لال نبی فرمیندے، ابوبکر! سائیں۔ تیرا نکاح وی کر آیاں، عمر تیݙا وی نکاح وی، عثمان تیݙا وی، سارے کوں آکھے نے رضوان اللہ علیہم اجمعین جیڑھے ٻیٹھے ہن۔ ول میرا نبی ہک ڳالھ کریندے، ہݨ میرا دل ہے میں اکھ بند کر کے ڳالھ کراں، کہیں ونڄݨا ہووے تاں ونڄن، میں 5:30 توڑی ٻیٹھاں۔ یار، او یار، اپݨے پیسے تو نہیں دے رہے یار۔ جیکوں ٻال ہی پیار کرن نا، اوکوں جعفر قریشی آہدن۔ توجہ ہے کہ کوئی نہیں؟ کیمرہ مین راضی ہیں بیٹا؟ تیرا ساؤنڈ ٹھیک ہے، مولوی وی ماٹھا کہے۔ میرا نبی، میں اکھ بند کر کے سر پڑھداں۔ میں جملہ اکھ بند کر کے، میں پتہ نہیں میرٹ تھیا نہ کیا کہنا۔ میرا نبی فرمیندے، سارے نا میں نکاح کر چھوڑے جنت دی حوراں نال۔ تے ول میرا نبی فرمیندے، میرا بلال کتھاں ہے؟ سائیں، او دروازے تے کھڑے۔ فرمایا، بلال! جی، آمنہ دا لال۔ فرمایا، اورے آ۔ جی سائیں۔ او فرمایا، ٻیا نیڑے تھی۔ او جی سائیں۔ فرمایا، ٻیا نیڑے تھی۔ غلام مصطفیٰ، جو نوکر ہوتے ہیں نا، وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے مالک سے دور ہی رہیں۔ اے تاں ہا نا نوکر، تیݙے متھے دے محراب دی قسم، نبی سݙیندن، اے ول لُکا۔ فرمایا، ہݨ ٻیا نیڑے تھی، اڳ آیا کھڑا۔ فرمایا، ذرا کن نیڑے کر۔ اچھا، جیڑھا نال تہاݙے ٻیٹھے تے چپ کیتی ٻیٹھے، اوکوں ݙکھایا یا گنگا ہے یا اونویں مویا ٻیٹھے، ذرا ݙکھایا تاں سہی نا۔ ہاں، ایویں ݙکھایا، بھئی رستے ݙو ڳولے دا، اتھاں تے ٻڈھا تھی ڳئے۔ میرے نبی فرمیندن، بلال، کن نیڑے کر۔ اوں کن نیڑے کیتے، نبی فرمیندن، بلال، رات میں انہیں سارے دا نکاح کر آیاں، ول آخر چ آ ڳئی ہے حوریں دی سردار۔ ول اوں آکھیے، میں حوریں دی سردار ہاں، میکوں کہیں امتی نال منسلک کر ݙیو، یا ول تہاݙی مرضی۔ بلال، میں ول اوکوں آکھیے، توں حوریں دی سردار ہیں؟ اوں آکھیے، جی ہا۔ ول بلال، میں آکھیے، ونڄ، اساں تیکوں بلال ݙتے۔ ہݨ حق نہیں بݨدا، انہیں کوں میں مبارکباد ݙیواں چا؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حاجی فیض بخش، بٹکولی نہیں ماری بلال۔ بلال سݨیا جو ہے، بلال رو پئے۔ ایݙوں ہنج نکلی ہے، جتھاں کھڑا ہا اتھائیں ٻہہ ڳئے۔ علامہ صاحبا، میں کیویں پڑھاں؟ جیلے ٻیٹھے ایویں ہتھ کر کے رووݨ پئے ڳئے۔ فرمایا، بلال، خوش نہیں وی تھیا، روندا کیوں ہیں؟ آہدے، لڄپالا، تہاݙا فیصلہ تاں قبول ہے، لیکن میݙی محنت عجیب ہے۔ میں پتھر کھادن، حور واسطے کائنی، میں تاں حضور واسطے پتھر کھادن۔ میݙی کمر تے انگارے لڳن، میں ہر جا تے ماراں کھادن۔ اے مکے دا کیڑھا چوک ہے جتھاں مکے دے کافر میکوں کائنی ماریا؟ ایں چک آلیو، میکوں اے جملہ کھا ویندے۔ آہدے، آقا، اے جتنا کافر ٻیٹھن، انہیں مارے، انہیں دے نوکریں مارے، انہیں دے پتر پوترے مارے۔ میں ماراں کھادن، میں حور واسطے نہیں کھادیاں، میں حضور واسطے کھادیاں ہن۔ لڄپالا، تیݙا فیصلہ قبول ہے۔ اتنا فرماؤ چا، تساں جو جنت وچ ہوسو تے میں وی تہاݙے قدمیں دے صدقے ہوساں۔ اٹھ جنتاں ہن، تساں جنت عالیہ وچ ہوسو، میں پتہ نہیں کتھاں ہوساں۔ آقا، روندا ہیں واسطے ہاں، جنت وچ اگر تہاݙا دیدار نہ تھیا، میکوں جنت وچ وی چس نہیں آوݨی۔ واہ، بلال دا عشق واہ۔ بلال جیڑھے ویلے رنے، آہدے، آقا، تساں نظر نہ آسو تے میکوں جنت وچ چس نہیں آوݨی۔ بھائی فیض محمد، میݙے نبی آسمان دو ݙٹھے، جیلے آسمان دو ݙٹھے نے، اتوں آواز آئی ہے، او نبیاں دا سلطانا، شاہ زمانا، اپݨے بلال کوں فرما چا، فرما چا۔ آقا ݙیہدے کھڑن، اللہ کیا فرماواں؟ فرمایا، ایکوں فرما چا، اٻاہلا وی نہ تھی، بالکل محسوس وی نہ کر، فکر وی نہ کر۔ جتھاں امام دا محل ہوسی، اتھائیں مؤذن دا محل ہوسی۔ سبحان اللہ۔ اے ٻالو، جیڑھے ہتھ چا کے سݨدے کھڑے وے، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ۔ ول فرمایا، محبوبا، ٻیا وی ایکوں خوشخبری ݙے چا۔ سوا لکھ نبی سارے اپݨے اپݨے ݙاچے تے ٻہسن، ہر ݙاچی دی مہار اوندے پیارے امتی پکڑی ہوئی ہوسی، کیونکہ رات توں نبیاں دا امام ہاویں، امام اڳاں ہوندے، تیݙی ݙاچی سارے کنے اڳاں ہوسی، تیݙی ݙاچی دی مہار بلال پکڑی ہوئی ہوسی۔ سارے بعد اچ ویسن، بلال پہلے ویسی۔ بلال جیڑھے ویلے ایہا ڳالھ سݨی ہے، بلال ہک نعرہ لائے، اگر ایں چک آلے میݙے نال چا پڑھو تاں مزہ میکوں بڑا آسی۔ او نعرہ لا کے آہدا کھڑے، اللہ خود بھڄیندا۔ سبحان اللہ۔ اللہ خود بھیجیندا۔ صلوات ہووے، اللہ خود بھیجیندا۔ صلوات ہووے۔ سارے ہتھ کہیں دے محتاج نہ تھیون، اللہ خود بھڄیندا صلوات ہووے، قرآن سارا جیندی نعت ہووے، قرآن سارا، جیندی نعت ہووے۔ اللہ گواہ ہے، اوندا جوڑ کوئی نہیں، اوندا جوڑ کوئی نہیں، اوندا جوڑ میݙی دعا ہے، جیڑھے ہتھ چا کے پڑھدے ٻیٹھے وے، اللہ کرے اے ہتھ کعبے کوں وی لڳن، نبی دے روضے دی ڄالی کوں وی لڳن، حجر اسود کوں وی لڳن۔ تے ول میں آہدا ایہا ڳالھ پیاں، جیڑھے ویلے ہتھ چاؤں تے ول ہک منظر آوے، حاجی منیر، حضور دا روضہ سامݨے ہووے، سرتے ݙیہدے کھڑے ہوون، اساں ڄالی تے ہتھ لا کے آکھوں، اللہ خود بھڄیندا صلوات ہووے، اللہ خود بھیجیندا۔ صلوات عدنان نہ رووے، ہووے، اللہ تیݙی منت قبول کیتی ہے۔ اللہ خود بھڄیندا صلوات ہووے، قرآن سارا جیندی نعت ہووے، اللہ گواہ ہے، اوندا جوڑ کوئی نہیں، اوندا جوڑ کوئی نہیں۔ شاباش۔ شاباش، شاباش۔ بے موسمیاں جو کھجیاں اگاوے، بے موسمیاں جو کھجیاں اگاوے، مہربانی سائیں، مہربانی۔ بے موسمیاں جو کھجیاں اگاوے، سورج نوں دیگر تے واپس ولاوے، سورج نوں دیگر تے واپس ولاوے۔ اللہ گواہ ہے، اوندا جوڑ کوئی نہیں، اوندا جوڑ کوئی نہیں۔ غلام مصطفیٰ، میکوں یاد ہے، میتلیں دے ہاں محفل پڑھدے سے، ملک ارشد دے ہاں، یاد ہے کہ کینا؟ اللہ کرے آباد ہووے۔ اتھاں میں کئی زمانے ہک شعر پڑھیا، 18 سال پہلے دی ڳالھ ہے۔ اڄ میݙا دل ہے، او میں پڑھاں چا۔ بلال کھڑا آہدے، بلال آہدا کھڑے، بلال پیا آہدے، گلاب دی خوشبو ماہیا، گلاب دی خوشبو ماہیا، او کیڑھی کیڑھی قسم ݙیواں، میرا سارا کجھ توں ماہیا۔ شاباش بیٹا، شاباش بیٹا، شاباش بیٹا، شاباش۔ نعرہ تکبیر! نعرہ رسالت! شاباش! شیریں والا نعرہ، شیریں والا نعرہ، غازی ممتاز والا نعرہ، امیر المجاہدین والا نعرہ، لبیک، لبیک، لبیک یا رسول اللہ، لبیک، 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 لبیک یا رسول اللہ، لبیک، لبیک، لبیک یا رسول اللہ، لبیک، لبیک، لبیک یا رسول اللہ۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ آکھو سبحان اللہ۔ ہݨ ایں موضوع کوں میں ہݨ کتنا نہیں ودھا سڳدا۔ بس میرا نبی ایویں حال ٻیٹھا ݙیندے۔ تہاݙے کنے ٹائم ہے کوئی 20 ہک منٹ ٻیا یا بس کراں؟ خیر محمد، ہے ٹائم؟ پکی ڳالھ ہے؟ ہاں فہد، ٹائم ہے؟ What have you time? 20 minutes. ہوسوں، ہوسوں ول وی ہوسوں۔ کیتا اے ویزا لڳدے ٻئیں دے واسطے، کوئی ایمبیسی ونڄݨا پوندے میکوں۔ سائیں ہن دا زکائم دا ایم ای سائیں۔ آپ کو میں مدینے لے جاؤں گا، میرا دل کرتا ہے آپ میرے ساتھ چلیں، آپ کا کون سا ٹکٹ لگے گا؟ میݙا نبی حال ٻیٹھا ݙیندے۔ مکے دے کنارے ہک ڳلی وچ ہک قیدݨ ہے۔ قیدݨ یہودی کاکا کسی مل گھدا ہویا ہے، 8 سال تھی ڳئن آپݨے گھر ٻانھی ہے۔ ہک نکا جیہاں مکان بݨوایا ہے، روزانہ 2 مݨ داݨے ݙے ویندے، او چکی پیندی ہے۔ تہاکوں پتہ نہیں لڳا، میں لفظ ولا آہدا پیاں۔ پراݨے جیڑھے میݙی عمر دے لوک ٻیٹھے ہوئے، تہاکوں پتہ تاں ہے نا، 2 مݨ داݨے منزل ہوندی ہے، چکی پیندی ٻیٹھی ہے۔ اڄ عجیب منظر ہے، بخار دی شدت ہے، ݙری ٻیٹھی ہے، بھئی اڄ داݨے نہ پیساں، شام کوں یہودی آ ویسی، مریسی سہی، کٹیسی سہی، دھکے دھوڑے ݙیسی۔ ایݙو اے روندی ٻیٹھی ہے، داݨے پیندی ٻیٹھی ہے، داݨے دی چنگ سٹیندی ٻیٹھی ہے، چکی چلیندی ٻیٹھی ہے۔ اے جملہ تیری نذر پیا کرے نا، جیڑھے ویلے ایویں داݨے پیندی پیندی، صادق میاں، جیڑھے ویلے اوکوں ݙٹھے تھی بھئی اڄ بخار زیادہ ہے تے داݨے نمھی پی سڳدی، ہولے ہولے آہدی ہے، ایں مکے وچ میݙا کوئی وارث وی کائنی۔ جیڑھے ویلے مرضی آوے کٹیندے، جیلے مرضی آوے مریندے، جیلے مرضی آوے ظلم چا کریندے، میݙا کوئی وارث ہی کائنی۔ تے حضور غلامیں وچ ٻیٹھن، آپ اچانک فرمیندن، جیندا کوئی وارث کائنی، اوندا میں وارث ہاں۔ کراوݨ آلو، تہاݙے ٻچڑے جیون۔ بھائی، انہاں کوں شابش ݙیوائے، انہاں ٻہاری ݙتی ہوسی، جلسے دا اعلان کیتے ہوسنے، دھکے دھوڑے کھادے ہوسنے، اے خرچہ تھیا کھڑے۔ اللہ ریاکاری توں انہاں کوں محفوظ رکھے، میکوں وی محفوظ رکھے، تہاکوں وی محفوظ رکھے۔ ڳالھ ساری کاکا جی دل دی ہوندی ہے۔ میں جیڑھا ولا ولا تہاکوں ݙیہدا ٻیٹھاں نا، چٹی ݙاڑھی والا بھرا ٻیٹھے، اصل میں حج تے چلݨ ڳیا ہم نا، میݙا ہک دوست ہا، ایݙو میلسی دا، اوندی شکل بالکل میݙے بھرا وانگوں ملدی ہے۔ میں ولا ولا ݙیہدا پیاں، کتھے او تاں نہیں آیا ٻیٹھا۔ میݙے لجپال با کمال نبی فرمیندن، جیندا کوئی وارث نہیں، اوندا میں وارث ہاں۔ صحابہ کرام حیران ہن، بھئی پتہ نہیں آقا کیکوں جواب ݙتے۔ ول او مئی اچانک ایویں چکی پیہݨ پئے ڳئی ہے۔ جلے چکی پیہندے پیہندے ولا بخار دی شدت زیادہ تھئی ہے، دل وچ نا آس رکھ کے تے ول ٹھڈا ساہ کڈھ کے آہدی ہے، ہووے ہا نا کوئی میݙا بھرا، ہووے ہا میݙا کوئی بھرا، تاں میں ایویں رلنا نہ ہا۔ مسلمانو، کتنا خوش تھیسو، نبی اپݨے غلاماں دے وچ اٹھی کھڑے۔ فرمیندے، جیندا کوئی بھرا نہیں، اوندا محمد بھرا ہے۔ جیندا کوئی نہیں، اوندا محمد۔ جنہیں کچھ جملہ دل کوں لڳے، او سمجھائے۔ اچانک نبی اٹھی کھڑن، سیدنا صدیق اکبر فرمیندے، سئیں کتھاں؟ فرمایا، میݙی بھیݨ میکوں سݙے، میں ویندا پیاں۔ اساں اپݨے بھیݨیں دے در چھوڑ ݙتے، انہاں دے گھر چھوڑ ݙتے، مرضی ختم کر ݙتی۔ بھیݨ غریب ہے نا، بھیݨ غریب ہے، بھئی متاں کجھ شئے ݙیوݨی پووے، نہ ڳیا نہ کچھ، لیکن ول وی بھیݨ کتھاؤں نہ کتھاؤں تیݙا پتہ کر گھندی ہے، توں اوندا پتہ نہیں وی کریندا۔ میں غلط نہیں ڳالھ کیتی، جیڑھے روندے ٻیٹھے ہوئے سئیں؟ بھیݨ ولا ہی پتہ کر گھندی ہے۔ میݙے لجپال با کمال نبی ایویں ٹر پئن، 300 صحابہ وی نال ہن۔ اچانک میݙے نبی اوں چوک تے پہنچن، پہنچدے پہنچدے اوں ڳلی تے پہنچن، ایویں دروازے کوں دستک ݙتی نے۔ ہݨ نعرہ شوکت نہ مرائے، میکوں پڑھݨ ݙیوائے، تھوڑا جیہاں ٹائم ہے۔ اے ایویں دروازے کوں دستک ݙتی نے۔ عدنان، جلے دروازے کوں دستک ݙتی نے نا، اندروں آواز آئی ہے، کون؟ فرمایا، تیرا بھرا آیا کھڑے۔ آؤ قاری صاحب، آؤ، آؤ، ادھر آؤ۔ اے کیسے عظیم لوگ ہیں، قرآن دی خدمت کریں۔ اللہ انہاں کوں سلامت رکھے، انہاں دے سائے علاقے تے تادیر قائم رہن۔ ایویں دروازہ کھلے تے جڑے ویلے او مئی بی بی نبی دا چہرہ ݙٹھے، آہدی اے، میں صدقے تھی ونڄاں، پتہ نہیں کیڑھے بھیݨ دا ویر ہوسیں، میݙے کپڑے میلے، تیݙا چہرہ شہنشاہاں والا، تیݙا ایں ڳلی وچ کوئی ٻیا مکان ہوسی بھیݨ دا، میں تیݙی بھیݨ کوئی نہیں۔ نبی فرمیندن، چلو، میکوں اندر تاں آوݨ ݙے۔ عبداللہ ابن مسعود فرمیندن، مئی اجازت ݙتی ہے۔ آقا جو ڳئن، کیا ݙیہدن، ہک پاسے داݨے ہن، درمیان وچ چکی ہے، ٻئے پاسے اٹا کجھ پیٹھا پئے۔ نبی فرمیندن، بلال۔ جی، آمنہ دا لال۔ فرمایا، اپݨی پٹکے وچ اے اٹے دی ڳنڈھڑی ٻدھ چا۔ آقا، حاضر آں، حاضر آں۔ میݙے نبی فرمیندن، ہݨ اے ڳنڈھڑی ٻدھیج ڳئی ہے، میں کالی کملی دی چادر ݙیندا پیاں، ایندے وچ داݨے وی ٻدھ چا، ول اٹا وی ٻدھ چا، ول وݙی ڳنڈھڑی بݨا چا۔ جلے ڳنڈھڑی بݨی ہے، آقا فرمیندن، اے ڳنڈھڑی میݙے سر تے رکھوا۔ جلے سر تے ڳنڈھڑی رکھی نے، او شالا مدینے ونڄے۔ جڑے روندے ٻیٹھے وے، میݙا کمال نہیں وے، تہاݙی ماواں دے کھیر دا کمال ہے، او تہاݙے مرشد دا کمال ہے، او ساݙا کمال نہیں وے۔ میݙے لجپال با کمال نبی فرمیندن، ڳنڈھڑی میݙے سر تے رکھواؤ۔ او جوانی رڄ ماݨو، بی بی آہدی ہے، سوہݨا، کن وینے؟ فرمایا، میکوں اپݨے مالک یہودی دے دروازے تے گھن ڄل، میں تیکوں آزاد کروینا۔ حوصلے نال سݨائے، آزاد کروینا۔ ای چک آلے، نبی مکرم ٹر پئن، آمنہ دا لال ویندا پئے۔ ہک غلام آہدے، آقا، ڳنڈھڑی میکوں ݙیو۔ فرمایا، بھیݨ میݙی اے، ڳنڈھڑی تیکوں کیوں ݙیواں؟ اڄ امت سکے بھیݨیں کوں بھل ڳئی اے، سکے دھیریں کوں بھل ڳئی اے۔ او بھیݨ دا حق پیو کھا ویندے، دھی دا حق اے کھا ویندے۔ ولا آہدے، میکوں جنت ملے، واہ وے مسلمانا۔ میݙا نبی ایویں ڳنڈھڑی چاتی ویندے، مئی نال نال، غلام نال نال۔ جیڑھے ویلے دروازہ آئے، آہدی اے، سوہݨا، اے دروازہ ای میݙے یہودی مالک دا، جیڑھا ہر تریجھی ݙیہاڑے میکوں کٹیندے، چکیاں پیہ پیہ کے میݙے ہتھیں تے چھالے پئے ڳئے۔ نبی فرمیندے، چپ کر۔ نبی دروازے کوں دستک ݙتی اے، اندروں یہودی آئے۔ نبی فرمیندن، میکوں ڄاݨدئیں؟ اوں آکھے، جی فرماؤ۔ فرمایا، میں محمد، عبداللہ دا پتر، عبدالمطلب دا پوترا ہاں۔ او آہدے، سئیں، میں یہودی آں، تساں کیویں آئے وے؟ اے جملہ میکوں کھا ویندے وے، میں دل نال نہ پڑھاں، میں بڑا اداس تھی رہا۔ او نبی فرمیندن، میکوں ٻیا کوئی کم نی، ایندی قیمت ݙسا، میں اپݨی بھیݨ کوں آزاد کراوݨ آیا کھڑاں۔ میں اپݨی بھیݨ کوں آزاد کرواوݨ آیا کھڑاں۔ اوں آکھے، سئیں ذرا ٹھہرو، میں آندا پیاں۔ میݙے نبی ڳنڈھڑی چاتی کھڑن، سر تے رکھی کھڑن۔ او آہدے، سوہݨا۔ غلام آہدن، سئیں او دروازہ بند کر ڳئے، تساں زمین تے رکھو۔ فرمایا، غلامو، چپ کرو، تساں ابتدا ڄاݨدے وے، میں انتہا ڄاݨداں۔ محبوبی صاحبہ، شالا جوان پتر دی قبر کوں اللہ باغ بہشت بݨاوی، پتریں دی خیر ہووی۔ میݙے نبی کھڑن تے، کافی دیر بعد او آئے، کلہا نی آیا، 45، 46 رشتے داریں کوں گھن کے آئے، دروازہ کھولیس۔ آقا فرمیندن، ایندی قیمت لا، میں اینکوں رہا کرینا۔ او میں کیویں پڑھاں جلے رہائی دا ناں ہے؟ اوں آکھے، سئیں ذرا ٹھہرو۔ ایویں کتاب کھولیس، تورات نامی کتاب اوندے کنے ہئی۔ اوں ایویں کتاب کھولی ہے، ورقے کھلیندا ہے۔ پہلا سوال کیتے سی، ہیں سئیں، رات معراج تے ڳئے ہووے؟ شاباش، نتیجہ، نتیجہ، نتیجہ ݙیو میکوں۔ رات معراج تے ڳئے ہووے؟ آقا فرمیندن، جی آ۔ اوں آکھے، سئیں، بیت المقدس ڳئے ہووے؟ فرمایا، جی آ۔ اوں ول تورات دے کتاب دے ورقے ولیٹن، بھائی فیض محمد، آہدے، ہیں سئیں، موسیٰ علیہ السلام نال تہاݙی ملاقات تھئی ہے؟ فرمایا، جی آ۔ اڳے 50 اوں ݙتیاں ہن، ایں مشورہ ݙتے، ولا ولا 5 بچائے وے۔ فرمایا، پنج نمازاں گھن آیاں۔ اوں ایویں کتاب اپݨی ساری برادری کوں ݙکھائی ہے۔ آہدے، وے ݙیکھو، ݙیکھو، اے لکھیا ہویا ہے، رجب دا مہینہ ہوسی، 27 دی رات ہوسی، محمد نامی نبیاں دا سردار ہوسی، رات کوں رب دا دیدار کر کے آسی، کعبے نال ٻہہ کے معراج سݨویندا ٻیٹھا ہوسی۔ ہک مظلومہ عورت گھروٹ پیہندے پیہندے اونکوں صدا ݙیسی، اوندے دروازے تے ونڄ کے اوندی ڳنڈھڑی چا کے یہودی دے دروازے تے ونڄ کے اونکوں گھنݨ واسطے ڳیا کھڑا ہوسی۔ او میری ساری برادری، تساں منو تے بھاویں نہ منو، اے رجب دا مہینہ ای وے، اے محمد سوہݨا جوان ای وے۔ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، ایکوں آزاد میں کر چھوڑے، میکوں کلمہ پڑھا کے میکوں جنت عطا فرماؤ چا۔ شاباش، شاباش، سبحان اللہ، سبحان اللہ، میکوں جنت عطا فرماؤ چا۔ جلے جنت گھدی سی، جنت گھن کے اوں ہک نعرہ لائے، ویندے ویندے اے نعرہ میݙے نال لوائے چا۔ ساری برادری کوں، بھائی اللہ ݙتہ صاحب، آہدا کھڑے، نبی سلطان ݙتئی۔ سبحان اللہ۔ نبی سلطان ݙتئی، سوہݨا قرآن ݙتئی۔ نبی سلطان۔ ڳالھ سُݨ شوکت، جیندا دل کرے میݙے نال ایویں پڑھے، ورنہ میݙا بھرا بیگو کافی ہے۔ نبی سلطان ݙتئی، سوہݨا قرآن ݙتئی، تیݙی بڑی مہربانی شاہ زمان ݙتئی۔ اللہ، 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 اللہ۔ شاباش۔ اللہ کرے ہر بندے محتاج نہ ہوون۔ اللہ، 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 جی، اللہ، جی، اللہ، جی، مہربانی بیٹا، مہربانی۔ جی، جی، آہدا کھڑے، آمنہ دا لال ݙتئی، او باکمال ݙتئی، آمنہ دا لال ݙتئی، او باکمال ݙتئی، تیݙی بڑی مہربانی نبی لجپال ݙتئی۔ اللہ، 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 اللہ۔ مصطفیٰ، اچھا، اوکوں تاں نبی مل ڳئے، آواز تھوڑی کم کر ݙے بیٹا، اوکوں تاں نبی مل ڳئے، اساں سُݨے کوں کیا ملے؟ کیا ملے؟ زیب و زین ݙتئی، دنیا دا رہن ݙتئی، تیݙی بڑی مہربانی پیر حسین ݙتئی۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ ساکوں ٻیا کیا ملیا؟ قابو تھی وے، شعر میں پڑھدا پیاں۔ عرشاں دا راہی ݙتئی، رب دا ماہی ݙتئی، عرشاں دا راہی ݙتئی، رب دا ماہی ݙتئی، تیݙی بڑی مہربانی خواجہ محبوب الٰہی ݙتئی۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ ہتھ چا کے، ہتھ چا کے۔ جی، آستانہ عالیہ وادی علی شریف، حضور خواجہ خواجگان، خواجہ محبوب الٰہی۔ جی، عرشاں دا راہی ݙتئی، محبوب عرشاں دا راہی ݙتئی، عرشاں دا راہی ݙتئی، رب دا ماہی ݙتئی، تیݙی بڑی شان مولا خواجہ محبوب الٰہی ݙتئی۔ اللہ، سارے ݙیوے پڑھدے پئے، سارے ݙیوے پڑھدے پئے۔ آہدا میں کیا پیاں، محفل قبول ہووے۔ اے دعا ہی وے تے آخری شعر ہی وے۔ او محفل قبول ہووے، راضی بتول ہووے، محفل قبول ہووے۔ بیٹا دیم کائنی، محفل قبول ہووے، راضی بتول ہووے، 14 آلے جوانے دی محفل، یا رسول اللہ، تیݙی بارگاہ وچ منظور ہووے۔ اللہ، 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 اللہ۔ سرکار راضی ہوئے نا؟ اچھا، میں پڑھدا پیا، ناراض نہ تھیویں۔ اچھا، اے آہدا پیا میکوں حسین دیاں ہک ݙو لائناں سݨاؤ چا، آکھو تاں میں سݨاواں، نہیں تاں ایکوں موبائل تے سݨوا ݙیساں۔ پڑھاں چا؟ چلو، اے شوکت تیݙی جا تے پڑھدا۔ او ایندی خدمت کرائے، جوان پڑھ پڑھ کے سنگھڑی نہ بٹھائی بیٹھا ہووے۔ ہاں، نعت خواناں دے حقوق ہوندن، جیویں اپݨے دے پورے کیتے وے، ایندے وی پورے کرو۔ اچھا، حضرت امام حسین دا شعر پڑھاں۔ چین ݙیندا اے، چین ݙیندا اے، قرار ݙیندا اے، چین ݙیندا اے، قرار ݙیندا اے، پر چین ݙیندا اے، قرار ݙیندا اے، حسین زندگی سوار ݙیندا اے، چین ݙیندا اے، قرار ݙیندا اے، حسین زندگی سوار ݙیندا اے۔ ڄاݨدا ہے جہان سارا، چنڳا لڳدا اے حیدر دا نعرہ۔ ڄاݨدا ہے جہان سارا، چنڳا لڳدا اے حیدر دا نعرہ۔ ہاں، حلالی دا اے ٹھار ݙیندا اے، ہاں، حلالی دا اے ٹھار ݙیندا اے، حسین زندگی سوار ݙیندا اے، چین ݙیندا اے، قرار ݙیندا اے، حسین زندگی سوار ݙیندا اے۔ ساݙا عقیدہ تے ایمان، شبیر سانگ تے پڑھیا قرآن۔ لبیک، لبیک، لبیک یا رسول اللہ، لبیک، لبیک، لبیک یا رسول اللہ۔ ساݙا عقیدہ تے ایمان، شبیر سانگ تے پڑھیا قرآن۔ ساݙا عقیدہ سنگ تے پڑھیا قرآن۔ یزیدیت کوں اے مار ݙیندا اے، یزیدیت کوں اے مار ݙیندا اے، حسین زندگی سوار ݙیندا اے۔ چین ݙیندا اے، قرار ݙیندا اے، حسین زندگی سوار ݙیندا اے۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد۔ جانیہ شہر توں، رحیم شاہ توں، جتھوں جتھوں چکوک توں آئے وے، اللہ تہاݙا میݙا آوݨا، ٻاہوݨا، الاوݨا قبول چا کرے۔ اللہ اساں سارے دے اتے رحمتاں فرما، سارے تے رحمتاں فرما، نعت خواناں دی پڑھائی قبول فرما، سٹیج سیکرٹری صاحب دی پڑھائی قبول فرما، سارے دے اتے رحمتاں فرما۔ آمین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میکوں اجازت ݙیو چا، ول جیویں ہݨ تہاݙا پروگرام ہووے سے، اونویں چلاؤ۔